Ira talifusögu ni'omasi'ö ba döi Yesu, u'owai ami fefu, ya'ahowu. Falukha ita zui ba gangerenua basöbasö dödö ba channel YouTube YKB Bahasa Nias andre. Ba fatua lö tabaso daroma li Lowalangi, si oföna da talau mangandrö, ta'andrö wa'abölö soroi Geheha. Mangandrö ita. Föna wa'ahakhö dödöu So'aya, möiga mangandrö mangalulu, ba wangandrö saohagölö ngawalö wa'omasiu khöma, ero ma'ökhö. Ba zi ma'ökhö andre, ba omasi ndra'aga mafondrondrongo daroma li Lowalangi. Fahowu'ö genonimö sama'ema ya'ia, ba öfahowu'ö göi mbanua Niha Keriso samondrongo, ena'ö dozi samondrongo ya'ia ba lasöndra howuhowu soroi Nama. Ba döi Yesu mangandröga, yaduhu. Ira ama, ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba döi Yesu. Taroma li Lowalangi nibasoda, ba si tobali angerenuada ma'ökhö, tehalö ia moroi ba mbuku Renungan Wasiat. Ba si tobali tuho ya'ia da'ö, mangalungalui nilau Yehowa. Börö da'ö, da tabaso ia moroi ba gamabu'ula li si föföna, ya'ia da'ö ba Zura Zinunö 111. Ba sia'a ni'angerenusida, tabaso ia ba ngawua si 2, me imane, "Sebua nilau Yehowa, la'alu'alui tödöra dozi somasi ya'ia." Oya zi tobali danedane, hadia mbörö wa ta'alu'alui zi no ifalua ba khöda Lowalangi? Si föföna ya'ia da'ö, me tenga manö halöŵö saoha wangi'ila halöŵö Lowalangi, mendrua manö na ba hunö gabula dödö so ita. Si dombuania ya'ia da'ö, sindruhundruhu wa oya sibai ngawalö halöŵö Lowalangi, ambö ölöda wangerai. Ba si tölu ya'ia da'ö, na ta'alu'alui hadia zi no ifalua ba khöda Lowalangi, ba tumbu khöda wangandrö saohagölö, ba tasuno wa'ebua wa'abölö Lowalangi andrö. Ira ama, ira ina ba talifusö, solau sinunö andre, ba i'o'ou ita ena'ö adöni dödöda wangalungalui halöŵö sebua si no ifalua Lowalangi. Na ba li Heberai'o ia, ya'ia da'ö lamane gadol. Gadol eluahania ebua, molakhömi, oya, ba nisuno börö lakhöminia andrö. Halöŵö Lowalangi, soya ngawalö, solakhömi ba sebua andrö adöni dödö niha wamosumange ya'ia. Ena'ö so wa'adöni dödö ba wamosumange Lowalangi andrö, ba si föfönania, fa'aboto ba dödöda hadia manö zahölihöli dödö si no ifalua Lowalangi. Ta'angeraigö, ba ta'angeranusi da'ö. Na ahölihöli dödöda, ba so khöda wangandrö saohagölö sindruhundruhu andrö. Na tafahaö ita, ba na tatöngöni ngawalö nifalua Lowalangi andrö, ba lö ambö khöda wangandrö saohagölö. Da'ö geluaha daras ba li Heberai'o, ya'ia da'ö la'alu'alui. Ira ama, ira ina ba talifusö ni'omasi'ö ba khö Yesu. Fangandrö saohagölö si manö, tenga ha ba wa'omuso dödö alua ia, ba hiza sa, ba ginötö wa'abu dödö göi ba tohare Lowalangi ba wa'aurida. I'amualaigö khöda wa'abölö ba fanuturu lala. Börö da'ö, ba sinangea ta'alu'alui nilau Lowalangi ero ma'ökhö. Na si mane da'ö, ba ta'ila mangandrö saohagölö ba ngawalö nilau Lowalangi ba wa'aurida. Tafuli talau mangandrö. Me no oya nifaluau ba wa'aurima So'aya, andrö ahölihöli dödöma, möiga mangandrö mangalulu fönau, mafosumange ndra'ugö, masuno döimö ni'amoni'ö andrö. He So'aya, abölö'ö wamatima, ena'ö lö aedu-aedu ndra'aga wanuno töimö ni'amoni'ö ba wangandrö saohagölö, he na ba hunö wa'abu dödö, mendrua manö na öbe'e khöma wa'omuso dödö. Tologa Tua Yesu ba wamalua taroma li Lowalangi andre, ba döimö no mangandrö ndra'aga. Yaduhu. Ha irugi da'e gangerenuada ma'ökhö, ba böi olifu ita like, subscribe, bagikan, ba tohugö wanuriaigö ba niha sato tanö bö'ö. Na no öfalua zi manö, ba no öhalöhalöŵö si fao YKB ba wanuriaigö Turia Somuso Dödö. Ya mufahowu'ö ita Lowalangi. Saohagölö. Ya'ahowu.